Ngapo ye ongok-ongok ni? Oi, Min. Kau jingok dulu, Min. Sedih dak, Min, kau jingok ni? Kalu aku, Min, sangkan aku tadi ngelamun, Min, eh. Aku tu inget, Min, pertamo kali Trans Musi ni turun ke Palembang, Min, eh. Kadang kan aku lupo mandi, saking pengen naiknyo mobil Trans Musi nah. Bayangkelah, Min. Nah, sekarang ini, Min, rasonyo jantung aku copot. Copotnyo apo, Min? Mungkin dulur gek lah nyingok video sepilan Mimin ini, eh. Ku raso kamu hibah nyingok betapo mobil ni bagus, baru masuk kota kito, eh, berebutan pengen naik Trans Musi. Bener, Min, eh? Mungkin kau jugo, Min, eh? Samo, aku zaman sekolah SMA dulu. Oh. Sekarang ini lah ditaruh ke di pangkalan ini. Cak ini rimbanyo. Oh, jingok, Min, sini, Min, maju dikit, Min. Oh. Aku yang apa lah, Cak, Mang? Iyo, nah. Iyo kan, nah. Nyawonyo kemano lagi lah, Min, nyawo ini? Ya Allah. Cobo dulur, kito bepikir samo-samo, oi dah. Rasonyo cak mano lah, berapo duit lah ini ni? Yo dak? Berapo duit lah ini ni? Nah, ini. Sudah, Min, kau jingok, Min. Ininyo ini, pangkalannyo, bukan terminal, pangkalannyo. Dari ujung ke ujung itu, nah. Itu kan? PT-nyo di belakang kan? PT-nyo di belakang ini. Nah, kagek nah dulur, eh. Dulur jingok dulu videonyo. Samo-samo kito renung ke berapo mau bajer duit ini, meskipun subsidi, meskipun bantuan. Kalu seandainyo mobil ini dijadike duit, dibantuke ke dana lain atau ke lokasi ke daerah lain, Min, eh, ku raso beneran, Min, eh, pacak lah bantu apo jalan, eh. Nah, sudah jadi mak ini berapo puluh mobil lah, nah. Dikolah wong ini, dikolah pihak satu, dikolah pihak duo, pihak tigo, cak itulah kiro-kiro. Sedih nyingok yang sekarang ini, Min. Nah, jingok, Min, sekarang ini, Min, kau sepi, Min. Ini punyo, nah, ini informasi jugo, nah, untuk ini, Min, perhubungan ini, Min. Dinas perhubungan ini, nah. Pucuk ini, Min, Min. Ancur-ancur lah, Min. Nuh. Cak mano ni aneh ni? Nah. Nah, kan, Min. Nah, jadi yang ini ni beda, Min. Yang ini perhubungan, yang ancur-ancur ni punyo perhubungan, Min. Yang sebelah ini, tetanggo sebelah ini, Min, yang mobil-mobil pangkalan ini punyo wong sebelah, punyo PT. Nah, kagek do dulur, eh. Kito cari tahu samo-samo. Bener, Min? Kito cak mano mobil ini, misalnyo mobil ini, ya, men pacak, dio enjuk ke masyarakat, enjuk ke becek, emang galak, kau galak, Min, mobil ini? Ya, men kito nguntang mak ini kan? Bener, Min? Nah, cobo pikir ke dulu, ya. Oh, yang pemerintah pusat ataupun yang wong PT, tolong, oh, jangan mak ini. Dak tega kami nyingoknyo. Karno apo? Kito ni butuh ekonomi, butuh jalan-jalan yang bagus. Bener, Min? Anak-anak sekolah butuh biaya, yang wong miskin-miskin itulah yang semasuk lah ke Ema ni. Yang kiro-kiro cak mano kategori. Nah, lemak jadi ke duit. Kalu misalnyo, Min, eh, ini dijadi rongsok kan kebanyak duitnyo, Min, jual, Min. Bener, Min, kiro. Nah, jadi jangan lupo, ya, dulur, komen, kamu jingok lah video ini, ya dak, eh, kalu cak Emat lagi nak ngomong, betapo banyaknyo duit, dak, eh, meskipun itu bantuan, meskipun itu kerjasamo dengan pihak PT apo cak mano, pikir ke lah baik galo. Oke, dulur, eh, jangan lupo, kito berpikir bersama-sama, eh.